Pa thu genin tua. I tuna ana la mi pi cha hia i na pi ke na on pi bang bang na, china. Kuni zang to demo. Damna, himna leh lungmuanna hun piak i hi lo te na rui na i dam ti. Van tuai pi. Sanggamte banah, a kithuahpih gam leh nam a dinga an sep lai a, an zuite tuni nangman na van khamuanna in kum ke hong khamuan inla, amah banga Toupa kum a, ka hun uh ka zoh chiang ua leng, Toupa, ka ngaihtuah chiang un a ka thalawp ua, mahleh kou ka mangngilh kei ua, ka sun ua, ka it ua, tuni chiang tanpha hiai bang sunna hun ka neih nung nang hong tel inla, na Kha Siangthou in a hong hehnem in chin kei a ka hong thum ahi. Bangkim a Toupa, amah a kilawm ding te, kou a lungkim te na, zui thei zel ding in hong tampi in chi in, hiaite tengteng Toupa Jesu. Sunna, sia so, ya, sunna on tu pa, tu pa tu na, thu gen na, che ya ni ma kipan, pan tu. Tuni, tun kipahhuai tak. Khatvei vei bang Kha Siangthou in a mel uh kon thei vek a ken chu. Hichibang hun hon pia. Gal lak sa lak a. Hun hon pia, dam a hon kaikhawm, biakpa Pathian min in a, na vek un chibai kon buk masa hi. Gen di agenda leh fix line ka nei kei a. Itna an kuang um khawm ni, chia. Loi leh vual, nu leh pa, u leh nau teng kikaikhawm ahi a. Hiai hi kei ngaihtuahna sangin leh, a fel mahmah Patawng Thang toh, Pa Zam Lian te loi na philphil uleh, hiai hong piang ahi a. Ken leh hi mai, kei lah Delhi khawng a ki base leh, khatvei mawngmawng, kisutuah ni uh e. Ka pa i leh ngai a, hiai zah. Boundary kha kua teng chial dia chih leh haksa mahmah diktak in a. Hiai a, hiai in sung a program i bawl chiang un a. Huaiziakin a, list bang nih vei thum vei. Ka en tuantuan ua. Hichi sung a leh kha chial khak lou a kha sa thei hun khop om lai di chih leh. Chi thei di uai te bang leh. Patawng Thang toh Zam Lian kha ka ngoh suk mai a ken. Amau kha, amau list bawl ahi, kichi ahi. Kipahthu gen in ka pan ding a, noute hi. Politics ka pa hi kum 15 term thum hiai a ana ching a, 2000 kum in a i lawhsam a. Salva Lan Bung hon khoi uleh huai kipiak lou ahi a. Huai kum in a i thei gige a. A ching lou ten sa gawgaw mai Imphal a, a chi ua. Chai ham hi tou leh vangphathuai tak chi diam a 2002 in a by-election hong om a. Huai a kipat in a Pathian panpihna toh ei loi hi lohching i hi a, kum 15 vingveng ki town khoi ka pa na na leh ka hi a. 2002 lak khong kipat tung un a, ei loi liklik hi hon kou nau leh ken tutan ka mang het kei a. Ei Pu Thang Zui te a zawng ngen kikaikhawm uh chih khong ka lungsim ah a mang het kei a. Huai a i hong lohching tak un chu ka pa kiang ah, ei mi sate hi scooter bek a taisak di. Contract lou te leh contractor suah di, Khuga Dam hon kilen zenzen a. Huai bang a kha work order kisam in, chak kihawm in, sem thei toh sem thei, MB book bang a, chih theilou te bang leh, contractor i suak vek ahi a. Huaiziakin a, pan na kila, nou leh, a om tengteng bang in, gen di, ka pa toh na kithuahna na nei vek di ua. Huai khawng hi a thupi a, na na kithuahpihna uh, huaite ziak a, noute panna ziak a, kilawhching a. Amah bang leh, politician dik tak nam leh gam it petmah thil dang in min lunglut lou. Dining table a an ka nek ua leh politics ni. I gam a di policy bawl den a. Zu leh sa la kimawl lou hi chiang a. Saptuam vai toh politics kha hai chil ahi a ka pan. Assembly bang om dek chiang bang leh no visitor. A homework hi keukeu mai. Huaiziakin a i pankhawmna gah hi tu tan nu di a om lai a, den in u tawn in a gen a. Goltipi, ana neute zaw mimal vai chu gen kei. Meiteite na sawtpi kimawlna nei uh, Khogadam bang. Amah hun sung in a ki complete a. Sonia Gandhi kisam in inauguration hong nei ahi a. Huai chia, Nursing Training Center bang i hong ua, ei sung in, PT Sports Complex chihte, hun khop gen di chi leng, a tam a tam ahi a. Huai kha ama legacy, ama om nawn lou nung a leh i nam i mipi'n hamphatpih lailai hi chihte hi, a thak in i phawk ding a, politics a om sung in hi, a nuam ngen ahi kei a, tua three bills bang i hon pawt kha, huai bang kha, i setback mahmah 2017 a, i piak louhna uh leh hi ka thei a. Amah pawng ngawh i sung a politics kihazatna in vai hon hawm. In MLA te a leh kihal, leh leh kihal, hi leh leh lungsim hon hihna tu tan a chu ka nu ham tantan kikhet siat sak a. Hichi bang leh kithuak tou ahi a. In hal vai gen lai leh, Meiteite'n hon hal sak nawn ua Paite veng a tutung leh. Kingeina seh chih chu om kha lou ve, in hal chihte khawng chu. Huaiziakin a politics a leh, thuak leh kithuak, lohchinna leh tampi leh kimu. Kon gen ut tampi, kon share ut om a, hi leh leh, midang leh thugen di tampi om lai ding a. Election paisa bang a leh, i apology chih dan in a ken kha, kon kaikhawmna ziak, point khat leh hi a. Thalawna hong kisa a. Noute, ka pate kha, hon kaikhawm a, hon rawn di om tak kha. Huai hi ken leh ka hihkhial mahmah. I lak non theisiam a leh. Kon ngen a, hiai kha, nidang a leh, election ka pa hun bang leh, i kisak bang ua, i kikaikhawm dialdial in gen khawm masa sak i chu. Huai process kha, ni kizui kha lou in chin. A bang kha kitang khai a, chia, overconfident mawk lum hu hu, kou loi tin, i va, i zin chiang a la, marbial bang hi leh, koi bang leh, lam, lam dup dup uh, ehe ching sa kichi phiu phiau. Hi leh leh, huai lam kual hi nidang a, ka pate hun lai, 1980, 84 lak a, Thanlon toh kibang nawn het kei a, i va put leh. Huai chia zan khat thu a leh kilum leh thei, town khawng chu a nopna huaite surprise om lou in chin. Huai chiang a, nidang a chu kitai tou in chin, zipa, Singpi Bawngnawi chih ni, unit te kipia in amau kha vote ana zong mai. Tua chu, kei a leh sum hong la diu, Vungzagin a leh la diu, Hangkhanpau a leh la diu, a vote koi a pai diu kichi lou. Huchi toh kun kha ana kikhek lang dang a. Huai chia a mite leh. Ka pa'n ana guatsa kam, a piaksa leh ana kumvut te, a tam zawk tham ia lam hong kidenna. Huai lam a amah, ana nungzui a hardcore deuh i chihte la, ana zat tak nawn taktak lou, upa gawp uh a si toh. Huchi dan deuh a, ka kithutou kha in, bangziak a Thanlon chia, na pa constituency a din mai dia chih kha, question tampi ka dong a ken leh. Kha leh, kei self justification hilou in a, i ngaihdan kikup khawm ahi na, ken leh sau lou kon gen ding a. 2017 in kha, lawhsam hi a. Huai bang kha, kei bang leh group khat in a, hon down sak sim a dik tak a. Sitting hi lai hi leh chu continue thei di, chih ka ngaihdan ahi a. Bak a, election hi, theihsa mah bang in a gen gen ngai lou na. Expenditure hi sang pek mai a. Huai lam a kha, pawlpite toh, ken a, tutung bang in se deuh chia, ka va gen ka hou lemlem uleh. Tu tung zaw free a pai di hi chih hon gen leh, sen la tawm zaw di. Huai chiangin a, hoih taka free and fair a pai nak leh chance a nei te chi a va lut mah ahi a. Hilele, a sunga i va lut chiangin hi, i theih khak lou, experience nei lou tampi om a, a vek a gen khiak theih lou leh om a, huai chia communication dan leh haksa mahmah. Huai a vote zai sawmna omna kha, mi tum khia a taina khong om a, Gypsy bang kaihkaihna mun khong om a, huai teng khong kituakin, huai zia, thau tawite hi zat lou di kichi a, suai bang leh kikai nakin candidate te. Hilele kua toh lam hiam hon gup chiang ua, singtang hi, i chia neck to neck fight ahi chiang a, 50, 30, 40 chih kha kikhe tou neknek. Hilele khat pan a lawmpi a 1000 khong 800 khong muh tou awk chia, huai del phak kha ka haksa a, huai kha leh main factor ahi a. Huai chia khua khenkhat a a tam zaw, singtang a chu, suppose, vote 500 omna kha a kim khat leh om lou ei ve. Hiai lama om khia toh, a si toh, khawm mawngmawng lou toh, hilele vote chu tam. Huaite kha, hausa bangin hon gup kei leh, a om lou teng tak kai mawk un chin. Huai bang leh, drawback mahmah khat ahi a. Tua SIR om bang chu kei chu a guk a kipak lou hi. Huai chia election hi, Hiai zawna kihih ta lele, bang a chi deuh chih bang leh kisai ka thou in, term thum term li ana ki fight a, i lohching ua khatvei chu i fail chih thil chih. Nou leh na thei tham deuh ua, 2002, 2007, 2012, i simmawh nai lou a. I din teng ua hi, hichi toh ka tauna ka pa hi ziak a, ka phat leh hi tuan pen. Na hichi toh ka ei lou in sem hoih a. Election teng a, ke dek phialphial a. Si thu nam zen a i pan ngai gige chih bang leh. Issue khat ahi a. Sawmlian Lal toh bang leh ke fight ua. Langkhanpau toh bang leh ke fight. En, ana sep in gen mai lou ding ahi chih chiang a, huchi khol lou, pan petmah, pan ngai. Huai khong ahi a, huai ziakin a, tuni a kon sap khawm ten hi, maban bangchi pai khawm di a. Chih bang leh kei bang leh khatveivei ka confuse mahmah. Opinion tuamtuam hong lut i vakna teng a. Huai ziakin a election vai hi ta leh, tuni a kon sap khawm lai leh controversy khat gen neuhneuh ka zak a tam a. Huai bang leh clarification ka bawl ut khat om a. Tuithapi toh kisai bang a zuak ahi hon chi. Ka zaning sim mahmah, zuak leh zuak lou chu maw, buyer toh seller in a sale agreement kibawl in chin, gam na zuak uh hiam na lei uh hiam chiang a, a leitu toh a zuaktu in suai kai. Huai a, hausak nai chih khong kha, registration ngai SDO ah, huai va check leu chin zuak leh zuak lou chiang mai di chu. Ei mi leh hun khop om ven, Saikot SDO nuai a Tuithapi om ahi in, va en leu chin, a kizuak leh zuak lou chiang mai di. Chia ka dawn ahi a. Huai ziakin a, khenkhat bang in hiai Salem House leh zuak khin hilou maw. I nu leh pa kivuina khong. Hichi maimai khong a, thu leng hi tam in chin. Hiai ka pa i leh ngaite'n a, nou leh na hon na theihpih leu chin. Thuzuau leng hong tam lai semsem ding, election kuan a hi, WhatsApp khoih khoih pawl, gintak thu gelhgelh pawl i dim ua hi lou hi, huaite lak khong bang leh, i zak peuh gintak lou di chih hi. Election bang hong nai leh, tulai a lim bawltawm bang hong tam di, huaite khong bang leh, gintak khong gintak het lou di, chih kha i kivaikhak ut ua. Huai chia, tuni a hi, maban bang a, noute mah toh gel khawm in a, i mahmah ka pa hi, maban bang leh tu i gal buai ziakin a, hon delay mahmah, tua kum sagih bang giat bang, giat phial bang pai ta hi a, 2018 December a hon beisan ahi a. Noute khong toh pang khawm a kha hansuang toh kisai program bang leh, innkuan vai takin a, nou leh na ngaihdan uh, bangchidan in a, hi leng sai leng. Tu kum in i sai man hia, kei hi ka nau kumi USA a om a, tapa in a zi nei dek a, kha nawn chiang in a, va hoh lou theilou dinmun in ka om a, huai lam kong tun chiang in a, hiai lam kong a, khatvei bang tu khawm in a, hansuang hon ni program toh kisai bang leh, a it a ngaite toh mah, gen khawm leng bang a si deuh, a tawpna, amah leh, i hih theih tawpna, ahihna, a lian deuh a, mipi toh hih khawm di diam, bangchi di diam, chih bang leh nou ngaihdan bang leh ken lawm ka hi a. Meitei gal a hi kou hi, Imphal a omte diak diak ka thuak mahmah a. Inn bang leh tuh na kilut thei kei a, bang refugee a om hia om lou, chih bang leh kithei lou. Ka school uh bang leh Arambai te, sawtpi om lou. Hichia kithuak tou ni nei, hi leh leh, kei leh, hiai mun a, ki station lou hi chiang in a, chi in a, Zomi Steering Committee te hon ngetna dungzui in a, hiai ka inn hi, a phone in a ka luah sak a office hi. Huai zoh in a kizom in a Zomi Council te, a thawn in a, ka ven matan chi mai ni, a suk pi lai teng hiai a, a kum a sin om hia, ka pan theihna ka chi a, inn pi din a, hiai inn kha leng thawk ka hi a, amau leh appreciation hiai hon pia ua, bang a ki ta ka, hiai khawng pan nam a ding a hi, i pan theihna na ki pang ahi a, a Zomi i chih chiang in Zomi vek i hi a, ei bang in chu kiphatna hi lou a, 97 bang leh ana kithei pha, roll bang leh, pum siam te khawng toh, phai a leh, ana kinei phai a, huai ziak in pawlpi chih chiang bang in leh, kuamah bik hi lou, ei a vek a hi chih hi, thei thak thak leng, chih hi, kon pang khat ding a, maban bang leh, hiai tuni a kon support hi, kei bang leh, kei personal a, ka kei lut khat chu, amah MLA hong kisa sek a, i Lamka la hong ngei lou a, chih kha ka za mun mahmah, huai bang leh, nou, non pawmpih di ua mah, kei ka nu leh ka pa la om nawn lou hiai ah, sanggamte la khat leh om lou, bak a, zi kinei hak in chin ka tapa khat tua class 8 kipan in chin kum 13. Kei hiam ka lawinu hiam khat a samsam in ka ompih ua, tuition hiam school a kha chihte kha taisan theilou dinmun a innkuan vai ka neih ziak a, hiai lam om tam lou mah ka hi a. Huai chiang in a, mihing nou leh hi di, kei leh hi di, kei cha i neihsa i neng neng mawk a. Kua khosa zou di. Huchi dan deuh in a kou leh Aizawl a Diagnostic Center ka nei ua, 2010 a ka lawinu toh ka pat uh Pathian panpihna in private a a lian pen ahita Dr. Lal Path kha kou a ahi a. Huai ziak a employee bang leh 50 mel ka nei ta ua. Huchi dan deuh in a, zan lam deuh in a, dialysis center ka hon beh ua. Huchi dan in nek zonna kha, a leh hun piak ngai ahi tham a. Huai bang leh hon theisiam pih leu chin. Huai chia, bang hiam chia, MLA hiam lou, chinna bang nei a. A va neisa bang ki leh. Hiai a, ka om kei leh chu, mohsak thei mai ka kikoih a. Nasa amah a duty fail kichi leng leh, kichi thei mai a. A ching nailou, ching kha nailou, ihna, hiai a, i om tam theilou hi, chih hi, ken hon theihpih leu chin chih kon gen ding a. Maban hi nou leh ideas tampi non share di ua, maban hi decision la ka hak mahmah a. Kei chu thum mite bang ka nei a, ka nu hun lai a te bang, Nu Dim te khong bang leh hon thumpih sek ua. Hichia relax deuh in, Pathian in hon pia ahi di leh, lampi khat hong kihong mai di chih hi, ka ngaihdan hi mai a. Kei zingkal ka ngap dandan in, devotion ka neih chiang mai leh, ka thumna hi a, thil ahi di hong hichia, chia hong lem lian lian khat om in chin Pathian in hon ti chia. Huai ka muang tapa, election bang leh, Aizawl, i chia, Aizawl, i chia, chih bang leh, decision bawl hak ka sa lai a, noute toh, bangkim a bangkim, hon kimuang petmah, ka pa la deihsak mahmah te na hi na ua, no advice, no guidance, no panpihna, tak ngei kei hen la kingaihna den leng chia kon sa pah hi a, hun leh om lai a, election toh, politics toh, i sai bang leh, kikup khawmna, sharing i neih un leh, kou upa te kua kua in a, free takin hon share leu chin chih hi, kon ngetna hi hen lan, a thakthak in a, program lou ching hen i chih leh, kou chu program bawl thei hile le nou piching ngen petmah, insuan a, huaite hausate bang, kipahthu kon gen a, na tung a kipak petmah ka hi chih hi a thakthak in kon gen ding a. Tuni nektak hon saipih ka nute bang, fel thei mahmah ua, Pa Tawngte, Pa Zamliante, hi le Pa Chinmuante le, Arthur te le, kipak petmah ka hi noute tungah chih hi kon gen ding a, Pathian in a leh tampi non bawl zaw le hen aw, ka kipak hi. Mah hi mai ei, huaiziakin tuni a, a sep tam mahmah a, huai tengteng lak a, en lawm mahmah tu, an dang in a, i bang a, i ai sam, hon en sim a hi le, a pa sun, a hun sun dia hi, tu kha, tuni kei le di huai sa. Huai sawm sagih le thum. Ka hi a, hi le le, a nak lam di, a om lai a huai kei, a zong hiam di tham di ma, ten, kei ten di ma ni sa na ni kei ka pa de, ka le, ka le. Huai hi a, huai hi, ka chihna leh hiai a, pen a, ka in ki mu, in sawm kiang na zo leh, in pang fi zo ki koi. Huai lai. Koi ba na. Hi leh pang kho ki nen hiai tan, i tu te te bang hiai, hiai te. Pang kho in tu lo hi a. Si ka ka mai na na mai. Ko bang, ko bang, pang kho in ba ke na, pang kho ki se bo in si. Lei na di la nei sa ko ai dia. Pension tu hi sa. Hi le le ai kam nung mai. Kan dang pa dia ka zo ma sa pen, pen lu lo. A hi. Mai da ko ko pa ri da. He thang pa. Thang pa ka zo ma sa pen, pen lu le. Ai ha mi wai lu mai tu. Hang ka tu ha sa tu. Thom Zapau, Thom Zapau te, Neng Khua Hau te, Khua Hau, Khua Hau te, Lamka nuai a, kam patuan te, Khua Hau, Tanang Pu te, Tanang Pu, a ti chana ai, Khua Hau, Tanang Pu, Tanang Pu. Huai te khong ahi ua. Hiai te a huai ka sa sim mahmah huai lai a. Ka lawmte huai a, tu ka sim ngen ahi ua hi le. Tu ka buin tu te ro chin mah ka. Hiai na diang tu. Ka ri nei lo se se lo. Chia kum diang ka hi mai ua. Huai hiai. Tuni a, a man na, a pa na se tua te, ko na upgrade tou te ding tampi om. A pa kan no lo nga ho pang te bang le na upgrade sak te ni na pia bang ma mai sak lo. Ko mu ni ram pa te te da ka tu nei wai. Wai ja na ni ram pa ki pa ni na mi sak. Ni te pa ma ni te tu. Ki ja te na. Aku aku ya, abi ka te na. Kira ka gen mana dia ya, kira ko in sum jer dole tu dole mai di ka, lau ka thau. Koi mana. Tun, dua pasang dia, dua pasang nona. Uri gen jan ka. Kia ni hak sak dua. Kia dua pasang dia, dua pasang dia. Ini ni. Sum jer dua pasang dia. Telephone lo ba le in khat chin chin lo min chin. Wai ba le kiam lo, wai le ba le chin mai la mai ya. Wai ya chin mai ko ni. Ya na pu khat ni ke ya. Pu khat lo a. Ki upasak sim, ki heng hang sim, ke ko ma le, a bu ka buai huai nuam mahmah huai. Wai ya chin mai bang le thei. Upa lam ten na na thei. Ko ya leu chin di huai ka sa. Huaiziakin tuni a, an thang in chibang an sawm hi hi zenzen le. A pa mel la mu zo nawn lou hi chiang a, i mu kha nawn lou ding, van i tun chiang a tu nuam tak a om khawm chiat ding in a pia. Huai ma a, leitung a, i om sung a, amah toh i om khawm theihna tu, a tapa, Jesu Khrist pang dan deuh ei chu. Huaiziakin tuni a hi ngaihtuah ding ding in a. A biktakin tulai tak khawng a i nak niam khiak dan. A bikin a si maimai liam ei mi nak niam lou mahmah hi. Zum maw ei mi lak a. Ama gen ngam hilou ei. Gen ngam tel khol lou deuh na deuh chin a. Ei mi kha zumhuai lou ei ka tulai tak a. I tuailaite sepihhuai lou ei. Makai diam lou ei boi. PTC te i chih chiang a la hi nen num mai nen. Ni na mahmah sam lou. Ei khawng a bang mai sam. Huaiziak a tuni a i makai diam khat. Mi hiam khat i tel kei a ku. Huai ka sa mahmah. Huaiziakin a pa hi a lungmang ngel kei leh, bang ka hiam dia lungmang na lou dia. Chi kha, ken kha ka ngaihdan a hi di ve sim a. Huaiziakin tuni na hiai na pa khan ka hi na. Hiai hon sapkhawmte hi. Kei a, a chi mahmah simte ngen hon sapkhawm mai ziakin lou leh. Hiai akipan a, aman hon sawm petak leh tu na pel diam ka gingta kei a, na pel leh tu kei leh hon thei di ka hi. Huaiziakin tuni na hi, i pangkhawm dia, zou na hi hi. A ziak tuh, hiai den a ka gente, New Lamka bangzah hiam kilawmte, hiaite, a pa bawlsate. Sunzom tou din, a lian zaw a koih nuam hi, huaiziak a ka buai a, koih theihna ding a. Mi neilou i ka hia. Ama nei hi chih sim leh la. Ko pawl bang leh na leh pai leh leh zen sang ma. Mi bang ka hiam. Huaiziak a tuni na hi kibawm thei dan a. I na hi dia. Kua peuhmah na. Ki ha sot na. Thu ngen gen leh a ku tuai ka sa. Lauthawng sim leh kua ku ma na se tu tuai lou. Ko ya. Bang chiat leh a. Kei leh kham khawng in kam zat bi ka pat sak uleh, hiai tengin tu kam zat bi pang sak bi ka. Ko zen ko hi, ko piun bilin patina, kei leh utin leh huai ka sa. Huai hi tuni a, ken khun ko ba hi hen na, kei ken khun kei leh ka ti pa te. Tu pa huai a, tuna a ban a pai dia. Hun zat dan maw, minute 5 tan i ngim dia, chaina hun paisa i gen kei dia, tuin a U Thang kan hon gen hi, ka pa suangphuh den paisuk leu chin, ya e thei leh, a cross om maw, kum 7 kum 8 bang ki ve ta huai pen, chi chiangin a, i bang a suang phuh thei dua chi on lo na ya pai pen. Ko chan in a, koi lam ko pi tha lon maw, lam ka maw chi huaite hi, ngai lang gen le maw chi a kon. Pha, om chial te ya. Zan a pa, om chial a pa kha. Hiai hun kha kung ana ngak te kha ya. On thei leh om dia, on thei lou om, on thei om dia, on thei lou om dia. He kun ve nga, hiai chairman man lian kha hi. Ong kipuang phot ding a. Ki pa huai pen mah. Ken chu, na puang kei na ua, tup leh ngim dungzui in, a tup leh ngim hi, ken chu support ka hi. Vote nei kei leh ne, moral support in kom na, tu pen kha, ken chu support ka'n pe ding a. Huai bak a, Pa Thang hi theingei het lou kei a, Lamka hong din kha, Pa Ben pute loi, Gen Khan Siam te loi zui na, ka zui charchar theingei het lou. Ama san hong ching kei a. A lou na chu ka zuih sungteng chu Pa Thang kha ching ahi. Kei hi thei lou na Pathian ziak ahi. Chi khawng gen hian lan. Chi, zuau gen hi ka siam em kei a. Huaiziakin ka na zui charchar a. Mite ziak, i pankhawm ziak leh Pathian ziak a kha kibang khat ahi. Huai bang, hoih mah dungzui in, tun puang kei mah leh, a tup leh mi mi. A hong hi, a hong pan a, a hong din leh chu, ken chu support, ka support ding a, hiai om teng leh, bang hiam, WhatsApp, kei siam lou ziak hilou in, a taktak in a, lungsim leh, chitak nang kha, chia chia leh om nga leh, hiaite kha hoih teng leh kip tou leh, chi kha kon disak a, thugen chu ka siam kei a, leh Pa Thang te innsung, Pa Thang om nawn nu chu leh Pa Thang om nawn kei mah leh, a ka pan, a pan zui di a ong kisak a, kha ahih dungzui in, ken chu hiai hi, Pathian. Ding tou ding a mana ma tu ka hi buang ni ka chi leh. Hong kidin khan zel lai man na khong ding kei a. Tuni a hi taka Khan Thang in a. Lawm leh gualte, a pa lawm leh gualte a. Pa kua, a phawk khak teng leh a it teng hong samkhawm thei a, ankuang lui ding a, ka kipak a. Tua chiangin a, hibang vai hong khawm chiangin a, kei zong kam tam chi mah. Inn ah, hong zam lian hong pai inn ah, hong gen a. Pa Thang na li, a li sa pen le, tel kha lo ni chuna, tel le kei hong pai thotho chi a. Tua mun in a, tua chi va gen kha tua mah ka hi le, pai e, pai mah ni ka dam na le. Che hia, tulai mel. Ni hat lo to khalak zo kibang zo lo hia. Tuni a kong gen nom na chi chia pe na hi le. Khan Thang in bel ka kimu lo sawt a. Tua chiangin a election thu peuh ah Khan Thang in ngai ka khol din tom khol kei a. Na din dek puan a, a lo na din dek puan a, 2000 ni lo. Tua nu man man pa lo na ko din. 22 ya mo. 2022 February a pension ni na tua ma kua i ta. 21. Bang kha yang kong ka ti ding in. Ka tham din sawm kei ve. Chin bang a chi dia, chi hong hong dong ni dong. Ei dong, ki direct mahmah sam. Pan ding le chin dong chin tuan kei ni te. Na chin na di thu mo hom le tu ta ka. Khol phot lai, lai en phot le mo chi lo. Chi te ngai a to teng to ki khen ka ya tu ni ai ka. A ki mo nom ka ya wa. Tua man na. Ngai sang lo pin dong nei khol ken te. Ka chi lo na. Tua chiangin, U Thangpu ahihleh, a pa ahihleh, Thanlon a hong chin lo chiangin. A kalin dan luatna bangah, a kalin a din pang luatna. Kong um khawm dia, pai khawmte ziakin le thupina kon pia uhi. Program tak thumah ka pat u. Sungin dan tuamtuamte ka gen ua. Ya ka gen ka sakte ziakun leng Pa aw, thupina ka hon pia uhi. Ka maban hun di gen theikei uh, nangmah khut ah nga uhi. Sam laibu in tangte lam ah ka mit ka suan tou ding a. Koia ka mit na hong hi. Nang pawl Pa Pathian hi. Ka ma di teu na khut ah hon ngai in. Na hon ompihna ka hon hi. A Khan Thang in, maban a program a nih di le ko, enlasak ka nei theikei uhi mah, nangmah lemhihna, nangmah pina toh, man ka ma uh hon kai in chin leng ka hon thum uhi. Hita lamin, ya i te Khan Thang in, i taka hon support i na kongte a dingin nek tak a bawl mansa hita, ya i te, man hong ka sung Wadinga, Valzonga, Dam, Dinga, hong dingin le tan, le ziaka in, Christmas hawin, ka hawi. Group photo khat la khawm leng, kon propose. Ai, ngai, ngai. Group photo kila khin vua zu. Ta khan ni di. An nek bai. Kisat di ta. Ana kaya nang. Hai. Kala ka man. Oh, ilo. Na sel sang. Ah, ilo. Bepa, bepa Zamlian. Hei, Lama.